Joie de Dieu soit avec. É ko bló sɛzán 4 mɔ̌ dìn bɔ mǐ jɛ xó ɖɔ dó akwɛ́ níná xó jí. Il y a de cela quatre semaines, nous avons commencé par prêcher sur les dons à Dieu dans l'église. É nyí nǔníná kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ lo, akwɛ́, akwɛ́, akwɛ́. On a commencé par parler sur le don de l'argent que Dieu nous a donné là, le donner encore à Dieu. On a commencé par prêcher sur ça. Un wlán nǔ ɖokpó ɖo atɛ ce jí ɖo sɛzán ɔ́ mɛ. É wɛ nyí ɖɔ ényí lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ lɛ́ɛ ɖó acɛ bó ná ɖɔ xó dó nǔ ɖěvo ɖěvo e ɖo gbɛzán mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí wú ɔ́, nǔɖébǔ sixú yí xó ɖɔ dó akwɛ́ mǐtɔn wú sín acɛ ɖo yě sí ǎ. J'avais écrit quelque chose sur ma page Facebook que si les pasteurs ont le droit de prêcher ou d'enseigner sur tout ce qui concerne nos vies, rien ne peut leur arracher ce pouvoir de prêcher aussi sur l'argent. Énɛ́ wá yi gúdo ɔ́, Mawu ɔ́, é sin azɔ̌ tɔn wiwa ɔ́ dó akwɛ́ wú. È ma mɔ akwɛ́ ǎ ɔ́, è sixú wa azɔ̌ ǎ. En dehors de ça, Dieu a lié le ministère à l'argent. Sans l'argent, il serait difficile de faire le ministère. Non, il ne serait pas difficile, il serait impossible. Moi, c'est double. Hǔn akwɛ́ ɔ́ mǐtɔn ɔ́, é mɛ jɛ́n mǐ ná ɖe sín bó ná dó bló nǔ e kan agunxó lɛ́ɛ, nǔ e nyí agunzɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná dó bló ɔ́, akwɛ́ ɔ́ mǐtɔn mɛ jɛ́n mǐ ná ɖe sín. Donc nous devons prendre de nos revenus, de notre sou, pour pouvoir régler les problèmes de l'église, pour pouvoir faire les travaux, pour pouvoir faire beaucoup de choses dans l'église. C'est de notre poche que l'argent doit quitter. Égbé ɔ́, mǐ ná sɛ sin xwe nú Mawuxó ɛnɛ e mǐ ɖɔ ɖo alǔnsun ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sɛ sin xwe ná. Aujourd'hui, nous allons faire un résumé, une synthèse des quatre prédications que nous avons écoutées depuis le début du mois de janvier. Hǔn mi ko tuun ɖɔ lé mǐ kún ja xixa mɛ ɖokpó gé xa gbé ó, mǐ ná tínmɛ nǔ kpowun wɛ. Donc, on ne va même pas lire un seul verset, expliquer ou de réexpliquer certaines choses. Bɔ nú mǐ sɔ́ Ɖɛhan sín wěma ta 24, xixa mɛ nukɔntɔngɔ́ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ lé Mawu Mavɔmavɔ ɔ́ tɔn wɛ nyí ayǐkúngban kpódó nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó. Et si nous prenons le livre de Psaume, chapitre 24, le verset 1er, il est dit que la terre et tout ce qu'elle renferme appartient à notre Dieu. Hǔn kannumɔ byɔ́ xo, élɔ́ ɔ́ nǔmímá wɛ é nyí. Mǐ mɛ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ ko nyí Mawu tɔn hwɛ̌ cóbɔ nǔ e mǐ wá ɖó lɛ́ɛ bǐ nyí Mawu tɔn. C'est l'esclave qui demande héritage. Lui-même, il est un héritage à partager. Nous qui sommes dans le monde, nous sommes déjà pour Dieu avant que tout ce qui est avec nous, tout ce que nous avons n'appartienne à Dieu. Hǔn xóta nukɔntɔn e jí wɛ mǐ ɖɔ xó dó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ní ɖó nǔmímɔ, mǐ ní mɔ dɔkun ɔ́, mǐ nɔ mɔ dɔkun bǐ lě e Mawu ɖésúnɔ nɔ mɔ dɔkun gbɔn é. Avoir une perspective céleste de la richesse. Donc le premier thème sur lequel on a prêché, c'est ça, vous avez avoir une perspective céleste de la richesse. Bɔ nǔ nukɔntɔn e mǐ ɖɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ ɖɔ lé Mawu wɛ nyí nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ, é wɛ ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ. Et la première chose qu'on a dit à ce niveau-là, c'est qu'on a dit que c'est Dieu qui a tout, c'est Dieu qui a tout créé, c'est lui qui a tout. Nǔ wegɔ́ e mǐ ɖɔ é ɔ́, mǐ ɖɔ lé ényí ɖɔ mǐ tlɛ ɖɔ lé mǐ ɖésúnɔ wɛ nɔ xo kan bó nɔ wa nǔ bó nɔ dó mɔ nǔ ɖě e mǐ ná ɖu lɛ́ɛ bó ná káká bó ná ɖe sín mɛ bó ná ná Mawu ɔ́, adingban ɖó wɛ mǐ ɖe, ɖó Mawu wɛ nɔ ná mǐ nǔkpíkpé bɔ mǐ nɔ sixú kpé kan mɔ̌kɔtɔn bó nɔ xo. Et deuxième chose que nous avons dit à cet effet, on a dit, même si nous pensons que c'est nous, c'est par nos propres forces, nos capacités que nous arrivons à trouver ce que nous avons pour manger, pour satisfaire nos besoins, c'est un mensonge parce que c'est Dieu qui nous accorde la capacité, c'est Dieu qui nous accorde la force de pouvoir faire ces choses et trouver ce que nous gagnons. Bɔ nǔ atɔngɔ́ e mǐ ɖɔ ɖo fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ lé: Mawu sɔ́ mǐ sɔ́ húzú jɛ nǔjíkpɔ́ntɔ́ nú nǔ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ fí bɔ mǐ wá ɖó lɛ́ɛ ɖó. Ó sɔ́ nú mɛɖé ɖ'ayǐ wá yi, bɔ mɛ ɔ́ kpɔ́n jí káká bɔ é wá ylɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ mɛ ɔ́ ní wá yi, bɔ éyɛ́ ɖésúnɔ ɔ́, é wá lɛ́ wá zé dó alɔ mɛ nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ din. Et la troisième chose qu'on a dit, c'est que nous sommes des intendants pour Dieu. Des choses que Dieu a mis dans le monde et qu'il nous a confiées, nous sommes de simples intendants. Pourquoi? Parce que Dieu a déjà confié ces choses-là à des gens qui nous ont précédés. Aujourd'hui, ils ne vivent plus sur la terre. Maintenant, c'est notre tour et Dieu nous a confié ces biens qui sont sur la terre et nous en devenons l'intendant. Xóta wegɔ́ e jí wɛ mǐ kɛ nu dó ɔ́, éyɛ́ ɖɔ xó dó walɔ atɔ́ɔ́n ɖé lɛ́ɛ wú bɔ nú è nǎ nǔ gbɔn mɔ̌ ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Cinq façons de donner qui plaisent à Dieu. Voilà le deuxième thème de nos prédications. Bɔ nǔ ɖě e mǐ ɖɔ ɖo azǎn énɛ́ ɔ́ gbe ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: ényí ɖɔ mǐ ná nǔ hwenu e tagba tlɛ gɔ́ mǐ túnflá bɔ mǐ ma tlɛ tunwun fí e mǐ ná sɔ́ ta dó ǎ ɔ́, nú mǐ ná nǔ gan énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Et la première chose qu'on a dit au niveau de ce thème, c'est que lorsque nous sommes dans des situations difficiles, dans des tribulations, et c'est dans ces conditions que nous donnons à Dieu, cela réjouit le cœur de Dieu. Ná flín ɖɔ lé Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma wlán sɛ́ dó mɛ, akpáxwé 2gɔ́, ta 8, xixa mɛ nukɔntɔn sɔ́ yi 5gɔ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐ nɔ. On était resté dans 2 Corinthiens chapitre 8, versets 1 à 5. Bɔ nǔ wegɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ lé: ényí ɖɔ è tlɛ ɖo hɛ̌n klókló mɛ ɔ́, bó ná ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Deuxième chose, pour ce thème-là, nous avons dit que dans la pauvreté extrême, sinon dans la misère, quand on donne à Dieu, cela réjouit son cœur. Nǔ atɔngɔ́ e mǐ ɖɔ ɔ́, mǐ ɖɔ ɖɔ è nǎ bó lɛ́ ná hú gǎn ɖě e sǐ kpé wú bó ná gbɔn ɔ́, é nɔ lɛ́ víví nú Mawu. Troisième chose, on a dit que lorsqu'on donne au-delà même de ses capacités, Dieu s'en réjouit. Nǔ ɛnɛgɔ́ ɔ́, mǐ hun alɔ bó ná ganjí ɔ́, é nɔ víví nú Mawu. Quatrième chose, lorsque nous donnons avec générosité, cela réjouit Dieu. Bɔ nǔ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná kpódó akpakpa kpó ɔ́, é nɔ lɛ́ víví nú Mawu, empressement. Et cinquième chose, nous avons dit que lorsque nous donnons avec empressement, cela réjouit. Avec enthousiasme. Voilà. Cela réjouit le cœur de l'Éternel. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ wá ɖɔ xó dó nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ wú bɔ è nɔ mɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo gbɛ, mǐ wá mɔ ɖɔ xó dó nǔ ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ wú, gbɛzán ca ɛnɛ ɖé lɛ́ɛ wú bɔ Mawu ɔ́, é nɔ dó nú mɛ e nɔ zán gbɛ gbɔn mɔ̌ lɛ́ɛ. Ensuite, nous avons parlé des quatre caractéristiques de style de vie que Dieu récompense. Voilà, merci beaucoup. Bɔ nǔ nukɔntɔn e mǐ ɖɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ e nɔ sɔ́ éɖée sɔ́ jó nú Mawu hwɛ̌ jɛ nukɔn ɔ́, Mawu nɔ dó ajɔ ɛ. Et première chose qu'on a dit par rapport à ce thème-là, on a dit, celui qui se donne lui-même d'abord à Dieu, Dieu le récompense. Bɔ énɛ́ ɔ́, é ɖo wěma Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn akpáxwé 2gɔ́, ta tɔn 8gɔ́, xixa mɛ 5gɔ́ ɔ́ mɛ. C'est dans le livre de 2 Corinthiens chapitre 8, le verset 5. Nǔ wegɔ́ e mǐ ɖɔ, mǐ ɖɔ: mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná zé yí azɔ̌ tɔn dó akɔ́n, azɔ̌ mǐtɔn wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ ná ná. Hǔn nǐná ɔ́ nyí ɖɔ lé, é wá jló mì hweɖénu alǒ un kpé nǔɖé wú ɔ́, aho, má sɔ́ énɛ́ sɔ́ nyi dǒ nú yě bónú è nǎ gbɔjɛ́ ɔ́, é ná nyí mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé, azɔ̌ mǐtɔn wɛ, mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ ɖó ná wa to mǐtɔn mɛ sín azɔ̌. Deuxième chose, nous avons dit que chacun doit Accepter sa responsabilité de donner. C'est notre devoir, c'est notre responsabilité de donner. C'est nous qui allons donner, c'est pas les autres qui viendront donner et nous allons utiliser. Nǔ atɔngɔ́ e mǐ ɖɔ, mǐ ɖɔ: é kún nyí ɖɔ gbegbe ɖé e jǎwe bó jló ná wá bó ná ná nǔ ɔ́, alǒ gbegbe ɖé e wá xɔ mɛ bó ɖɔ: a ka hɛn nabí lě din bó ná ná nǔɖé din a? Mɔ̌ wɛ ǎ, è nɔ sɔ́ nǔ ná ɖ'ayǐ. Mɛ e nɔ sɔ́ nǔ ná ɔ́, Mawu hɛn, Mawu é nɔ dó ajɔ ɛ. Troisième chose, on apprête ce qu'on veut donner à Dieu, à l'église. On l'apprête à l'avance. C'est pas le jour où on est venu à l'église là, et à l'heure des dîmes et des offrandes là, on dit, bon, est-ce qu'il y a quelque chose dans ma poche là ? Bon, qu'est-ce que je vais donner maintenant ? Et on fouille, on fouille, et ce qu'on trouve là, on vient jeter ça dans la caisse. Non, c'est pas ça. Il faut apprêter ce que tu veux donner à Dieu là, depuis la maison. Bɔ nǔ ɛnɛgɔ́ e mǐ ɖɔ, mǐ ɖɔ lé: ɖěe mǐ nɔ ná nǔ gbɔn ɔ́, ɖěe akpo mǐtɔn kpɛn gbɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná ná gbɔn. Et autre chose que nous avons dit sur ce thème-là, on a dit, nous devons donner proportionnellement à notre prospérité. Ényí mǐ ɖo caki 1 mɔ wɛ ɔ́, mǐ ná ná nǔ e mɛ e mɔ caki 1 ɔ́ hɛn ná ná ɔ́. Ényí mǐ mɔ caki 20 gbeɖé ɔ́, é ná jɛ nǔ e mɛ e mɔ caki 20 ɔ́ ná ná ɔ́ jí, bɔ mǐ ná nɔ ná. Mǐ ná nɔ ná, é ná dín sín caki 1 jí bó jɛ caki 20 jí. Mǐ sixú mɔ caki 20 gblɛ́ bɔ nǔ e mɛ e mɔ caki 1 ɔ́ nɔ ná ɔ́ ná wɛ ǎ. Lorsque nous avons 1000 francs, nous allons donner la dîme, sinon plus que la dîme des 1000 francs. Mais lorsque nous gagnons 20 000, nous n'allons pas continuer à donner la dîme de 1000 francs. Non, on va donner la dîme, sinon plus que la dîme de 20 000. Nǔ ɛnɛgɔ́ alǒ xóta ɛnɛgɔ́ e jí wɛ mǐ wá kɛ nu dó ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ dona atɔn ɖé lɛ́ɛ, bɔ Mawu nɔ kɔn dó mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ jí. Trois bénédictions. Troisième. Trois bénédictions. Quatrième thème. Quatrième thème de la prédication sur les finances, nous avons parlé de trois bénédictions que Dieu accorde aux fidèles intendants. Bɔ mǐ mɔ ɖɔ lé ɖo Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 20gɔ́, kan mɛ 35gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé ényí ɖɔ mɛɖé nyí mɛ bɔ é nɔ kpɔ́n nǔ jí ganjí, nǔ jí kpɔ́n ganjí ɔ́ wɛ é nɔ lé nǔ e nyí Mawu tɔn è nǎ sɔ́ jó n'i. Ɖěe lɛ́ kpo ɔ́ ɖésú ɔ́, mǐ ɖó ná zán ganjí bó ná mɔ tɛn ɖó gbe tɔn nú Mawu. Nú mɛɖé nɔ wa nǔ gbɔn mɔ̌ ɔ́, Mawu nɔ ná ɛ awǎjijɛ sísósísó ɖé. Et nous avons vu dans Actes 20, verset 35, que celui qui est un fidèle intendant, le fidèle intendant, c'est qui ? C'est celui qui, après avoir gagné son argent, il donne la partie qui revient à Dieu, c'est-à-dire au moins la dîme, et le reste là, il l'utilise comme Dieu le veut. Il ne va pas dire, bon, j'ai déjà donné la dîme, je peux faire maintenant de l'argent qui me reste ce que je veux. Non, non. Il utilise le reste comme Dieu veut qu'il utilise. Celui-là, Dieu le bénit. Dieu le bénit. Oh, bɔ fínɛ́ ɔ́, mɛɖé ná ɖɔ, bɔ un ko sɔ́ Mawu tɔn sɔ́ jó nú Mawu ǎ é, bɔ ɖě kpo ɔ́ ce wɛ ǎ é? Ɖě kpo ɔ́ towe wɛ. Amɔ̌, ní ɖɔ a mɔ 1 million, bó zé caki 100 wá nú Mawu ɔ́, a nǎ mǎ ɖó wǒ nɛ́. É lɛ́ kpo nǔníná bɔ a nǎ ná, a sixú ná caki 50 mɔ̌ nú nǔníná. Din ɔ́, ényí ɖɔ a blǒ tito towe ɔ́, nǔ ɖo nǔ ganjí we ɔ́, a ɖǒ ná zé caki 100 ɖěvo bó sɔ́ dó kɛ́n hwɛ̌ có ná jɛ akwɛ́ ɖě kpo ɔ́ zán jí. Bɔ a ka lɛ́ jɛ ɖě kpo ɔ́ zán jí ɔ́, ɖě kpo ɔ́, a ɖǒ ná sɔ́ caki 100 bó ná ɖɔ mì ná yi ba mɛ alǒ mì ná yi ba nyɔ̌nu, nyɔ̌nu atɔ́ɔ́n mɔ̌ hwɛ̌ có ná lɛ́ kɔ wá ɔ́, a sixú ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ɖó énɛ́ ɔ́, é ɔ́ ba mɛ yiyi ɔ́ nyí hwɛhuhu ǎ mɛ. Amɔ̌, è nǎ sɔ́ akwɛ́ ɔ́ bó yi zán dó nyɔ̌nu lɛ́ɛ mɛ, alǒ zán dó súnnu lɛ́ɛ mɛ, alǒ xwá soɖabi nu káká bɔ adɔgo jɛ dɔ́dɔ́dɔ́dɔ́, alǒ nǔ e ma sɔgbe xá Mawu ǎ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu xó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, nú a sɔ́ akwɛ́ bó yi bló ná ɔ́, a nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe ǎ. Et lorsqu'on parle de cela, il y en a qui disent, bon, après tout, quand j'ai fini de donner la dîme de mon revenu là, qu'est-ce qui concerne Dieu dans ce qui reste ? Je peux disposer de mon argent et en faire ce que je veux. Non. Lorsque tu paies la dîme de 1 million, ça fait 100 000, tu viens déposer les 100 000. Normalement, tu dois dégager encore les offrandes. Peut-être tu peux donner 50 000 pour offrande. Et après ça, tu dégages 100 autres mille que tu déposes, que tu mets à part avant de commencer, que tu épargnes. Voilà. Avant de commencer par dépenser le reste. Mais pour dépenser le reste là, tu vas orienter les dépenses vers où ? Vers les femmes, hein, vers la boisson, et c'est toi qui changes de fille ou bien de femme, c'est toi qui connais toutes sortes de qualités de boissons alcoolisées, tu es dedans. Non, si tu fais comme ça, si tu gères le reste de ton argent comme ça, tu es un mauvais intendant. Bɔ ná gbo jagéklé mlá lé. Kwɛ́ e ɖɔ è nɔ sɛ́n ɖo kpɔ́n 4 jí, a sɛ́n ɖǒ 2 bó sɔ́ dó vo ɔ́, é kún nyí ɖɔ ɖě é nyí ɖukpo ǎ. Ɖukpo ɔ́, reste, wɛ yovó ylɔ́ ɖɔ épargne ɔ́. Ɖě è nɔ sɛ́n dó vo énɛ́ ɔ́, é wɛ è nɔ ɖe sín mɛ hwɛ̌ có nɔ jɛ ɖě kpo ɔ́ ɖu jí. A ma wa mɔ̌ ǎ ɔ́, é wá jɛ hwenu e ná jɛ ɔ́, a nǎ nɔ xovɛ́ bó ná kpá ɖa ɖó nɛgbé dó atín ó. Voilà, j'ai dit tout à l'heure que après avoir enlevé la dîme et les offrandes, il faut dégager le un dixième encore pour épargner. L'épargne n'est pas le reste, non. Épargne là, c'est ce qu'on met de côté avant même de commencer par dépenser l'argent. C'est ça qui va te sauver plus tard dans les moments difficiles. Si tu ne mets pas ça là de côté, et tu donnes la dîme et les offrandes et le reste là, tu te jettes sur ça, tu commences par dépenser et tu finis là. Ah, tu vas t'affamer. Tu vas t'affamer, tu vas t'affamer grave. Grave. Bon, oh, nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, nyɛ ɖésúnɔ nɔ bló ɖ'ayǐ ǎ. Xwe élɔ́ mɛ wɛ un ɖɔ é o, égbé din ɔ́, din ɔ́ mɛ gbɛtɔ́ ɖó ná bló. È mɔ ɖǒ 2 ɔ́, bó sɔ́ Mawu tɔn sɔ́ sɛ́ dó gúdo ɔ́, è ɖó ná sɔ́ ɖǒ 2 ɖěvo, è mɔ kpɔ́n 4 bó sɔ́ Mawu tɔn sɔ́ sɛ́, è ɖó ná sɔ́ ɖǒ 2 ɖěvo, bó ná sɔ́ dó vo hwɛ̌ cóbó ná jɛ tamɛ lin dó ɖě e è nǎ zán ɖě kpo ɔ́ gbɔn ɔ́ jí. A bló mɔ̌ ɔ́, é jɛ sɔ ɔ́, a nǎ ɖu le tɔn. Ce que je viens de dire là, c'est cette année, j'ai commencé par l'expérimenter. Sinon, moi-même, je ne le faisais pas avant. Lorsque tu trouves 100 francs et tu viens donner la dîme de 100 francs, 10 francs, là, tu dois mettre d'autres 10 francs à côté avant de penser à calculer comment dépenser les 80 francs qui restent. Din ɔ́, éya mǐ ná bló. Mǐ ná ɖɔ xó dó akwɛ́ wú tawun. Amɔ̌, lě e nɔ ɖɔ gbɔn, lě e un kplɔ́n gbɔn ɖo wěma ce un xa lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ Mawu tɔn mǎ ɖó wǒ, mǎ ɖó wǒ ɖěvo tíin bɔ énɛ́ ɔ́, é nyí sɔ́dóvo. Mǎ ɖó wǒ ɖěvo tíin bɔ énɛ́ ɔ́, é nyí nǔníná, nǔníná a nǎ ná mɛ. Hǔn a nǎ ná mɛ, a sixú ná agun, a sixú ná mɛ ɖé. Mǎ ɖó wǒ ɖěvo lɛ́ tíin, bɔ énɛ́ ɔ́, ényí ɖɔ nǔ jɛ jǐ towe ɔ́, a nǎ zán, hwɛ̌ có bɔ ée kpo é ɔ́, a hɛn a nǎ zán. Après, je vais vous enseigner sur les finances. Il y a la dîme pour le Seigneur, il y a la dîme pour l'épargne, il y a la dîme pour les dons, pour les œuvres sociales, il y a la dîme pour les événements inattendus. Voilà. Les événements surprises. Donc, il faut enlever tous ces dîmes-là d'abord avant de dépenser le reste de l'argent. Donc, en tout et pour tout, c'est 60 % qui est ton argent. Et dans les 60 % là, tu vas donner taxe de l'État. Énɛ́ hǔn, kpɔ́n nú è wá kplé bǐ ɔ́, ɖǒ 12, ɖo kpɔ́n 4 jí ɔ́, ɖǒ 12, é wɛ nyí akwɛ́ ɖě e a ɖó ná zán ɔ́. Nú a ɖe mǎ ɖó wǒ lɛ́ɛ bǐ sín mɛ ɔ́, ɖǒ 12 wɛ ná kpo nú we. Ɖǒ 12 énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, a ka ná lɛ́ sú takwɛ́ nú axɔ́sú ɖ'é mɛ. Ka bló mɔ̌, gbɛ towe ná nyɔ́. Et si tu te comportes comme ça, tu seras heureux. Mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ sísó kpódó Mawu kpó. Celui qui est un fidèle intendant, une autre bénédiction que Dieu lui accorde, c'est qu'il a une intimité profonde avec le Seigneur. Bɔ mǐ mɔ énɛ́ ɖo Matíe sín wěma ta 6, bɛ́sín kanmɛ 19 sɔ́ yi 21. Et c'est dans Matthieu 6, versets 19 à 21. Bɔ nǔ ɖěvo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, mɛ e Étɛ́ é ɖɔ ɖo fínɛ́? É ɖɔ lé, fí ɖě dɔkun towe ɖe ɔ́, fínɛ́ wɛ ayixa towe ɖó ná ɖe. Hǔn ényí ɖɔ mɛɖé nɔ hɛn kwɛ́ tɔn ganjí bɔ lě e Mawu ba ɖɔ ní zán kwɛ́ tɔn gbɔn, é nɔ zán kwɛ́ ɔ́ gbɔn mɔ̌ ɔ́, ayixa tɔn ná ɖo Mawu jí. Nú mɛɖé ma nɔ bló mɔ̌ ǎ, ayixa tɔn ná ɖo fí e é nɔ zán kwɛ́ tɔn lɛ́ɛ dó ɔ́. Et dans ce passage de Matthieu 6, là, il est dit, là où est ton trésor, là sera ton cœur. Cela veut dire quoi ? Lorsque tu trouves ton argent et tu le dépenses comme Dieu a dit de le dépenser, là ton cœur sera à Dieu. Mais si ton argent et tu dépenses là où toi tu veux, c'est là où tu dépenses ton argent là, c'est là que ton cœur sera. Énɛ́ ɔ́ wɛ ényí ɖɔ mɛɖé nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe ɔ́, Mawu nɔ bló bɔ ɖě sín hudó wɛ é ɖó ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ é nɔ mɔ ǎ. É nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ bɔ é nɔ hú gǎn mɔ̌. Bɔ mǐ mɔ énɛ́ ɖo Luki sín wěma ta 6 kanmɛ 38gɔ́ ɔ́ mɛ. Et dans Luc 6, verset 38, nous avons compris que celui qui est un fidèle intendant, Dieu lui donne même au-delà de ce qu'il pense avoir, au-delà de ce qu'il peut avoir. Dieu lui donne au-delà de ce qu'il peut avoir. Parce que lui, quand il trouve, il partage aux autres. Nǔ e mǐ ɖɔ ɖo sunzán e wá yi ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ nɛ́, bɔ mǐ wá ɖɔ ɖɔ lé, nú mǐ ná sɔ́ bó ná bɔ dó fí élɔ́ wú ɔ́, ɖé fí ɖě mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná zé gbeta tɔn, bɔ nabí ɖě e é nyí kpɔ́n ɛnɛ wɛ é ɖu ɔ́, nabí ɖě e é ná ná ɖo fí ɔ́, é ná ɖɔ, bó ná wlán, bó ná dó alɔ mɛ. Nǔ wegɔ́ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná ná hwenu tɔn nú Mawu, hwenu tɔn ganxixo 10 sɔ́ yi 15 mɔ̌ ɖo sɛzán ɖokpó mɛ nú Mawu. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná sɔ́ nǔkpíkpé tɔn bǐ xwíí sɔ́ dó Mawu sín kanta. Mǐ ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, bɔ un ɖɔ lé wěma tɔn ná wá, wěma ɔ́ wá égbé. Zǎn ɖé din ɔ́, mǐ ná má yě, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná wlán, bó ná dó alɔ mɛ. Lo ɔ́, é lɛ́ kpo nǔ ɖěvo, bɔ zǎn ɖé din ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Énɛ́ ɔ́, é kan mǐ mɛ e ɖo fí lɛ́ɛ kɔ́kɔ́kɔ́. Nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ un ma jló ná ɖɔ énɛ́ fí din ǎ. Nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖe fí ɔ́, é ɖo to ɔ́ jí yi wɛ zɔn ɖokpó zɔn ɖokpó. Hǔn nǔ e kan to ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛɖé ɖo gbe ce se wɛ hǔn, é ní tunwun ɖɔ lé é kún sí ɖo agun jí wɛ ɖo fí ɖěvo, bɔ ɖo fí ɖé, bó nɔ́ zán akwɛ́ tɔn bǐ xwíí dó jɔhɔn mɛ ó. É nyɔ́ ǎ, agun ɔ́ ɖó hudó akwɛ́ tɔn tɔn. Et au terme des différentes prédications, nous avons dit qu'on va faire prendre d'engagement à chacun. Chacun va dire le montant de la dîme. Le pourcentage. Le pourcentage, voilà, de la dîme. Non, pas de la dîme, de ses revenus. Ses revenus qu'il va payer comme dîme. C'est ça. Bon, pas forcément dîme. C'est-à-dire que la personne peut dire, je paye, je donne 10 %, 10 %. Je donne 12 %, je donne 15 %, je donne plus que ça. Ok, donc chacun va donner, chacun va prendre l'engagement et signer pour dire le pourcentage. Le pourcentage qu'il va donner à Dieu, le pourcentage de ses revenus qu'il va donner à Dieu. Ensuite, chacun doit s'engager à consacrer 10 à 15 heures de temps par semaine au Seigneur. Et la troisième chose, la troisième chose, c'est que chacun doit donner 100 % de ses talents à l'église. 100 % de ce que Dieu lui donne. Non, j'ai déjà dit ça en fon avant. Donc, 100 % de ce que Dieu lui donne là, il doit donner des aptitudes que Dieu lui donne là, il doit investir ça dans l'église. Et puis, quand je dis 10 à 15 %, c'est aussi aller évangéliser. C'est venir à l'étude biblique. C'est aller à la prière. C'est venir à l'école de dimanche, c'est suivre le culte. Énɛ́ bónú un ɖɔ è nǎ zé ganxixo 10 alǒ ganxixo 15 ɖo sɛzán mɛ ɖó Mawu sín kanta ɔ́, mǐ ná yi lá Wɛn Ɖagbe ɔ́ é ɖ'é mɛ. Mǐ ná nɔ wá nǔkplɔ́nmɛ ɖo Bíblu mɛ azǎngagbe lɛ́ɛ ɔ́ é ɖ'é mɛ. Mǐ ná nɔ wá ɖɛ xixo axɔ́zangbe lɛ́ɛ ɔ́ é ɖ'é mɛ. Nǔkplɔ́nmɛ aklúnɔzangbe zǎnzǎn tɔn lɛ́ɛ lɔ ɔ́ é ɖ'é mɛ. Bɔ ényí ɖɔ ná dó fó égbé sín nǔkplɔ́nmɛ ɔ́, ná ɖɔ lé wɛ̌blá bɔ è nɔ sɔ́ Mawuxó, è nɔ sɔ́ mǎɖówǒ lɛ́ɛ, lobo nɔ sɔ́ bó nɔ sɔ́ dó agunzɔ́wiwa mɛ. Mǎɖówǒ lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ nǔ ɖo nǔ ganjí wɛ ɔ́, mɛ e ɖo agun nukɔn bó ɖo agun kún wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ná ɖu énɛ́. Bɔ bónú é kpo wɛ nyí ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ yí mɛ ɖěvo lɛ́ɛ dó azɔ̌ ɔ́ mɛ bɔ azɔ̌ ɔ́ ná mɔ tɛn dó yi nukɔn. Pour finir le message de ce jour, c'est regrettable aujourd'hui que les dîmes et les offrandes vont dans Dans d'autres choses. Dans autre chose. Sinon, normalement, les dîmes et les offrandes sont réservées pour le personnel, pour les serviteurs de Dieu, pour les pasteurs. Et c'est quand ils dépensent et il en reste là qu'on peut recruter d'autres personnes pour l'évolution du ministère, du royaume. É ná cɛ́ nú ɖokpókpó mitɔn lɛ́ɛ. Zǎn ɖé din ɔ́, nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ɖe bɔ mǐ ná wá bɔ a ɖɔ, bɔ é kan mǐ fí. Merci. Tout à l'heure, nous allons revenir pour dire des choses qui nous concernent à l'interne ici. Parce que là, nous sommes en train de parler sur l'Internet. Tout le monde entier nous écoute. On ne va pas dire ce qui nous concerne ici au. Là-bas. Monde entier. É nyɔ́, é ná cɛ́ nú ɖokpókpó mitɔn lɛ́ɛ. Merci. É zan ɖé.